Stòiridh CBeebies. Halò, is mise Joy. Tha stòiridh gu math amasach agam dhut a-nochd, Am Balgan-buachair Borb. Sin mise, dìreach mus deach mo thionndadh nam shùgh. Dè thachair dhomh, tha thu a' faighneachd? Uill, an toiseach, feumaidh tu tuigs' gur mise am Balgan-buachair Borb. 'S ann mu chù agus na rudan as toil leis a tha stòiridh na h-oidhche a-nochd. Ach ged a tha na rudan a' còrdadh ris, chan eil iad an-còmhnaidh ceadaichte dha. Tha Seòras a' faicinn rudeigin anns a' chidsin. 'S e cèic a th' ann! Thuirt mi gum bithinn còir, tha Seòras a' smaoineachadh, ach is fìor thoil leam cèic! Dè nì Seòras? Mo chreach, a Sheòrais! 'S e oidhche àbhaisteach a bh' anns a' choille. Ciùin, sàmhach, a h-uile càil aig fois. Dìreach ceart airson partaidh! Dè idir am fuaim a tha siud? Dh'èigh Mathan. Mo chreach! thuirt Losgann le sgiamh. Bha na h-aislingean beaga a' fàs cho mòr 's gun robh iad doirbh an cumail na broinn. Air an rathad dhan sgoil, thòisich an aisling bheag a' fàs. Shuidh i oirre, stamp i oirre, agus shluig i sìos a-rithist i. Ach dh'fhàs an aisling na bu mhotha. Seo blas na dachaigh. Bha prais Tarraig làn bhlasan eadar-dhealaichte le spìosraidh, glasraich agus am panair fhèin. Ghabh iad rann àraidh cùlach agus brag. Mìorbhailean air a theangaidh. Tha sin cho blasta, thuirt Tarraig, cha robh uiread de dh'eagal a-nis mun roghainn aige fhèin.